Même à partir de cette grille, fini le Congo, tout est contrôlé par Elf, dans le plus grand secret. C'est ce qu'affirme l'ancien président de la République, Pascal Lissouba. Selon lui, le Congo ne savait même pas combien de pétrole était extrait de son sous-sol. Nous ne savions rien de ce qui se passe et nous n'avions même pas la quantité du pétrole qui sortait de notre pays. Nous ne la connaissions pas. Vous voulez dire que les autorités congolaises... Les autorités congolaises ne la connaissaient pas. Ne connaissaient pas la quantité de pétrole extraite de leur sol ? Par quel moyen ? On oublie seulement une chose, c'est qu'une grande partie de l'argent qui est dans notre porte-monnaie vient précisément de l'exploitation, depuis des siècles, de l'Afrique. Pas uniquement, mais beaucoup vient de l'exploitation de l'Afrique. Alors, il faut avoir un petit peu de bon sens, je ne dis pas de générosité, de bon sens, de justice, pour rendre aux Africains, je dirais, ce qu'on leur a pris, d'autant que c'est nécessaire si l'on veut éviter les pires convulsions ou difficultés avec les conséquences politiques que ça comporte dans le prochain avenir. Et un pétrolier de 100 000 tonnes, cela représente près de 100 millions de francs qui échappent aux caisses du pays. On appelle ça une cargaison fantôme. Interrogé sur la question, Loïk Le Floch-Prigent ne dément pas qu'il y en ait eu. Il y a des cargaisons qui sont produites et qui n'ont jamais été officiellement. Voilà. Alors, c'est des choses qui sont arrivées, bien sûr, dans le passé. Bon, à mon avis, après analyse, je pense que le président Lissouba n'était pas prêt à organiser une élection présidentielle. Je crois qu'il cherchait l'application d'un article de la Constitution qui disait que si, pendant la campagne électorale, l'un des candidats venait à mourir, le président de la République était autorisé à proroger son mandat et à renvoyer l'élection à plus tard. Je crois qu'il cherchait, à mon avis, cet incident-là pour que l'élection n'ait pas lieu. Parce que moi, je pense qu'il n'était pas sûr de la gagner. L'objectif, c'était Denis Sassou Nguesso. Neutraliser Denis Sassou Nguesso. Ah oui, neutraliser Denis Sassou Nguesso pour que l'élection n'ait pas lieu. Mes chers compatriotes, je suis en difficulté. Je me bats contre la mort, mais cependant, je vous demande de vous lever pour le changement. Je ne me serai pas battu pour rien. Battez-vous. Je ne me serai pas battu pour rien. Levez-vous comme un seul homme. Faites-moi plaisir. Je me bats sur le lit de mort. Vous aussi, battez-vous pour votre changement. Allez-y. Il y va de l'avenir de vos enfants. Battez-vous. Merci. Ça ne pouvait pas s'allier avec Lissouba pour que nos amis de Luanda se croisent les bras. Donc nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Mais je dois dire que cet appui, nous l'avons obtenu début octobre 97, mais la guerre avait commencé le 5 juin 97. Et les armes venaient d'où alors ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes, et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux. Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais elles sont arrivées. Donc, nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Et les armes venaient d'où alors ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes, et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux. Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais elles sont arrivées. Donc nous avons obtenu un appui matériel de Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Et les armes venaient d'où alors ? Comment elles étaient acheminées ? Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a les mers, il y a les routes, et pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? C'est un grand État qui a des avions, qui a des bateaux. Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais elles sont arrivées. C'est les Congolais qui sauveront le Congo. Ce n'est pas la communauté internationale. N'y comptez pas. C'est les Congolais qui sauveront le Congo. Ce n'est pas la communauté internationale. N'y comptez pas. I am not come here to battle and to struggle. I came here to help my country to develop themselves. Mbote ya beno, mbote, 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 wa faso beno kele kuna, beno bantu ya beto kuna na banda ya Suda, na bantu ya bwala ya Kongo? Mu kana kupesa beno mbote mingi na kilumbu ya bubu yayi beto kele. Beto ke kusolola ndambu, samu ti mingi na beto ke na kubakula ve. Wapi kisika beto ke na kukwenda? Wapi mutindu mambu lenda kukuma ya kukuba? Wapi mutindu babantu ya beto lenda kukondwa bantoto? Wapi mutindu bamama ya beto ke kukondwa babibende ya kusala bilanga, ya kukunda nguba, kukunda bankaba, bato basakasaka, kukunda madeso, kukunda bangaingai ya beto yina beto ke kuzolaka, kukunda bambala, ya vanda bamusoso yina beto ke kuzolaka, babari yina beto ke kuzolaka? Batata na bamama, mutindu beto ke na kulwengisa beno yau bilumbu mingi, beno kuzaba ti babwala yina ke na kuzungidila Kongo ya beto yina, ya kele bwala ya Zaïre, bwala ya Angola, bwala ya Gabon, kote vandaka Bongo, ya Zaïre, kote vandaka Mobutu. Yina vanda Bawena Mbangi, mais Bawena Mbangi ke na zulu ya maza na sika ya Bamboshi kuna. Donc, beto na kutala Bawena Mbangi mingi ve. Kasi, mingi mingi, wapi kote boma ya beto lenda kukatuka na bambanza tu yina mu me kutubila beno yina? Boma ya beto lenda kukatuka kote? Boma ya beto lenda kukatuka kaka na bwala ya Zaïre. Yina ba me kutuba luzingu ya Bamboshi. Ha? Yina Bamboshi me kutuba kizinga luzingu ya bau Bamboshi. Mutindu Nyanga Mbola kutubaka ti, kilumbu mwana ya Mumboshi, nkadi a mpe ya Mutantu Mukuyu ke kufwa, luzingu ya bau ke vana ni wapi yina? Beno nyonso beno kuzaba diambu yayi. Beto, bana ya beno, na mayindu ke na beto, beto me kutala diambu yayi na ntama, beto me kutadila yau. Di kuna beto ke na kutatamana na kuluwengisa beno. Mais kaka kuluwengisa beno ve, beto ke na kutuba na beno, ke beno kuvanda kintwadi na beto, na nzila yina beto me kutuba kutula kinyemo na pétition, samu ya kupesa beto nyonso luve na kukanga mwelo yina bampasi lenda kukota. Luzingu ya Bamboshi na bantu ya zulu ya maza, ba me kukubingisa déjà yau, ba me kukubingisa déjà yau. Bau me kutuba na kati ya dikanda ya bau ti, ba kele kuna bamvula, na lumputu ba ke tubaka 100 ans, mais mu kuzaba ve ya mbote mbote na Kikongo. 100 ans. Ba me kutuba mutindu yina. Beno me kutala tata yina ba ke tuba nkadi a mpe ya Mutantu Mukuyu me kusala bamvula peut-être 50 ans yina me kusala kuna déjà, hein? Kintwadi ba Ngouabi, bau nyonso ba vanaka kuna, nali yina me kusala, yandi ke na kukwenda bamvula 38 ans na kimfumu, beno ke na kutala ti beto me kukuba na 100 ans yina bau ke kuna. Mais si beno kutala na ba 60 ans ya indépendance yina ba mosi ba ke na kubokila ya mbanza ya bau ya Kongo na mukanda ya se, beto bantu ya Suda me kuvanda kuna kaka bamvula 13. Si beno kubaka yina ba tata Youlou me kuvanda, yina ba tata Massamba-Débat me kuvanda, yina ba tata Lissouba me kuvanda, beto na Suda beto me vana kuna kaka bamvula 13, donc 13 ans. Kansi nyonso tu yina kaka ni bau na zulu me kuvanda na kimfumu yina. Mais si beno kutala, si beno me kubaka banzila zole, beno kutala bisalu yina tata Youlou me kusala, bisalu yina tata Massamba-Débat me kusala, bisalu yina tata Lissouba me kusala. Beno kubaka na bau, na bamvula 13 yina bantu bamfumu ya Suda yina na mbanza ya Kongo na mukanda ya se me kusala kuna. Beno kubaka na bamvula ya bau yina ba me kusala plus de 47 ans kuna. Ya bamfumu ya bau, kubanda na mfumu ya bau Ngouabi, kubanda Yhombi, tii na nkadi a mpe Mutantu Mukuyu ba ke bokila Sassou Nguesso Mathurin. Beno ke kutala ti ni bantu ya Suda vanaka mingi na mayindu ya kusosa kupesa kutunga Kongo ya bau na mukanda ya se. Ni bantu ya Suda me vanda mingi na luve ya kudikisa beto kuna, kupesa babisalu na batata, bamama, kupesa bisalu na bantwenya, kupesa luve na bantwenya ba kukwenda na likole. Ya vanda likole ya Mputu, to kaka likole ya bau kuna. Ya vanda bana ya fioti vandaka na luve na kwenda na likolo ya mbote. Ba vandi kupesa bau luve ya kuzwa babuka, babima nyonso ya kusadila mbote. Beno me kutala bansokolo ina. Na ntangu ina mpe, ba compagnie me kuvanda kuna mingi, ha? Si beno me katula kimfumu ya tata Lissouba ina me kusala bamvula 5, kansi yandi kufutaka bamfuka ina, bau nyonso ba kubikaka kuna, ha? Ni tata Lissouba me kufuta yau. Mayela ya nyonso yandi kusalaka, ti yandi kufuta bamfuka. Mpe na yandi vani kutala ti kansi yandi ke kuluta kupesa, beno ke kupesa diaka, beto kupesa diaka yandi luve ya kuvana mfumu ya bamvula diaka 5. Et puis yandi ke kunangwisa Kongo, kuzakimisa Kongo na zulu, mutindu yandi kutubaka petite Suisse na lumputu. E nyonso tu ina me kusalama ve, beno nyonso beno me kuzaba wapi bamambu me kusalama kuna na Kongo na mukanda ya se. Batata na bamama, yina nyonso kaka vandaka na kulakisa beno kaka mwa babifwanini. Mais diambu ya ngudi ke ni yayi. Mingi ke na kwiza kutubila na beto: kizunu, kizunu, kuvanda kintwadi, yina ba ke tuba na lumputu vivre ensemble. Mingi pe ke na kwiza kutuba na beno: Kongo ya mosi kaka. Kongo ya bantu nyonso, ya bantu ya zulu. Mama, pepe kele ya mama, ndokuwa mama kele ya mupepe. Kwa mukene ya nganda, mama, pepe kele. Mingi pe ke na kutubila na beno: Kongo ya mosi kaka, Kongo ya mosi kaka. Mais Kongo ya mosi kaka ina, batata na bamama, mupepe me kuma mwa mingi. Kuzaba ve si beno ke na kubaka makelele ya mupepe, beno yenge kuna. Kansi munu awa mupepe kele mingi, kansi ya ke sala mwa makelele. Mais si beno ke na kubaka makelele mingi ya mupepe, beno kusonkila kwani munu kuzaba. Amo kubakula. S'il y a assez de bruit de vent, faites-moi juste un petit signe. Mais si le son il est bon aussi, faites-moi aussi un petit signe. Beno me kutala bau nyonso na kati ya kimfumu ina, ba ke na kutuba kaka: Kongo ya mosi kaka. Kongo ina beto na kukabula ve. Kongo ina ya muntu mosi, ya beto nyonso. Beno zaba mwa mukunga mosi bani kuyimba kuna: Kongo, Kongo ya muntu mosi ve. Kongo, Kongo ya muntu mosi ve. Kongo, Kongo ya muntu mosi ve. Donc ya vandaka mutindu. Ah, d'accord. Matondo mingi, mpangi Bebert. Mukunga ya vandaka: Kongo, Kongo ya muntu mosi ve. Mais kansi bawu me kusala yawu Kongo ina kaka ya bawu. Ha? Batata na mama. Ni kuna mingi na beto ke na kukondwa na kutala yawu, na kufungula meso, na kubakula ina beto ke na kutubila beno. Ba me kusadila yawu Kongo ya bawu mosi. Beno kutala, batata na mama. Mais ya me kukuma plus de 60 ans déjà, ba ke na kutuba ti: ah, Kongo ya beto nyonso. Kongo ina kele ya kukabula ve. Kongo ina kele ya kukabula ve. Kongo ya kintwadi, ya beto nyonso. Kansi ntangu ya ke kumaka ntangu ya kukabula bimvwama, ba me kubaka yawu ya bawu mosi. Ba me kukonda kukabula bimvwama ina na bantu nyonso ya Kongo. Ntangu ya ke kumaka ntangu ya kutunga, ba ke na kutunga kaka na kisika ya bawu. Beno kuwa, batata na mama. Ntangu ya ke kumaka ya kukabula bambongo, ba ke na kukabula yawu kaka ya bawu mosi. Nge kele kuna ve. Beno kutala, batata na mama. Beno na kutuba diaka ti Kongo ya muntu mosi, Kongo ya beto nyonso. Kongo ya kaka ya mosi, Kongo ya kintwadi. Beno na kutuba diaka yawu ve. Ah, batata na mama. Mu ke tuba ya ntete na Kikongo, ba mu kota mwa ndambu na lumputu, samu ti mu kanisaka kusala zizi yayi kaka na Kikongo. Mais ba mu ke tula mwa lumputu na kati, na ntangu ya kaka na mansukina. Ba ina ke kuwaka ve Kikongo, beno lemvukila munu, beno kwiza na mansukina. Alors, ceux qui n'entendent pas le Kikongo, je vais faire cette vidéo-là, la plus grande partie en Kikongo, parce que j'avais pensé le faire en Kikongo, mais j'ajouterai un peu de français juste vers la fin pour faire une petite synthèse. Beno tala, batata na mama. Bakuluntu ya beto me kuyimbila mukunga: Kongo, Kongo ya muntu mosi ve. Kongo ya kintwadi, bawu me kusadila yawu Kongo ya bawu mosi. Kongo ya kukabula bimvwama. Bawu me kukabula bimvwama yina na kati ya makanda ya bawu mosi. Peleko, batata na bamama. Mais beto na nge, beto faut beto kuvanda bantu ya meso na nga, meso ya kufunguka na kubakula mambu nyonso beto ke na kutuba. Kongo ya kutunga na bisika nyonso, bawu me kusadila yawu Kongo ya kutunga kaka na bainzo ya bawu mosi. Kongo ya kufidisa babana ya beto na likole, bawu me kusala yawu kaka babana ya bawu kukwenda na likole ya mbote. Bawu me kusala ya mutindu yina pendant 60 ans. Yina ke na kulakisa ti Kongo ya kintwadi yina, ya kele ve. Ya ke kusalama ve. Si, peleko, batata na mama. Si ya vandaka Kongo ya kintwadi, kansi kilumbu ya beto ke na kutuba diaka diambu yina ve. Ah, beno na kubakula wapi kisika mu ke na kukwenda. Beno kubakula, beno kulanda munu mbote mbote. Beno kuwa munu mbote mbote. Wapi sika mu ke na kulakisa beno, wapi sika mu ke na kukwenda. Bamvula 60 ans. Bilumbu nyonso ba ke na kutuba kaka kizunu, kizunu, kizunu. Yina ke na kulakisa ti kizunu ikele ve. Yina ke na kulakisa ti diambu ikele, diambu ikele. Pendant 60 ans, hein? Beno na kutuba kaka kizunu. Pendant 60 ans, beno na kutuba kaka kizunu, kizunu. Yina ke na kulakisa ti diambu ikele na kizunu yina. Diambu ikele na kizunu yina. Beno kuwa, batata na mama. Na bwala yayi, côté mu kele awa, beno kuwa banzonzolo ya bantu ya politique. Ba ke tubaka diaka diambu ya kizunu ve. Samu ti kizunu yina ke na kati ya baintu, kizunu yina ke na ndiatulu, kizunu yina ke na nzonzolo, kizunu yina ke na kisalu, na nsalulu ya nge. Kizunu ya kele déjà. Nge ke kuwa ve na bantangu nyonso na bantu ya politique ya bambanza yayi. Nge ke kuwa ve na bawu. Ba ke tubila beno diambu ya kizunu, kizunu kaka, kizunu. Bantu ke kudiaka ve kizunu. Mais kansi kizunu yina, bantu fwana kubakula yawu na bandiatulu ya bantu yina kena kimfumu. Na bansalulu ya bantu yina kena kimfumu. Mais peleko si bansalulu ya bantu yina kena kimfumu ya kele ya kubaka Kongo yango yina, kubaka bimvwama ya yina kena Kongo yina, kukanga yawu na kati ya bamakanda ya bawu, kukanga yawu na kati ya bainzo ya bawu. Yina beno na kutuba diaka diambu ya kizunu ve. Beno kuwa, batata na mama. Kizunu kele ve ti nge ke kwenda kubaka mbongo ya Kongo yango yina. Yina kele mbongo ya bawu nyonso. Samu ti Kongo yina kele Kongo ya muntu mosi ve. Kansi Kongo ya bantu nyonso. Kongo ya bamakanda nyonso. Kongo ya bandinga nyonso tu. Beno kuwa, batata na mama. Ya kele ti, nge lenda kwenda kubaka ve mbongo, na kwenda kusumba baminduki, na kukwisa kubumba kaka kimfumu ya nge, kubumba. Beno kuwa, batata na mama. Kaka ndandu ya dikanda ya nge, ndandu ya bampangi ya nge, ndandu ya bwala ya nge. Kote nge butamaka, to babantu yina kena kibende yina nge butamaka. Ya kele ti mbongo ya Kongo yina, nge ke kubaka yawu, nge kusadila yawu na bantu nyonso, muntu ni muntu na kati ya Kongo yina, kele na ndandu ya yandi. Ndandu yina ke kusala ti kizunu ke kutatamana. To muntu lenda kwiza diaka kutubila beno ve ke kizunu, kizunu, kizunu. Beno kuwa, batata. Ni kuna bawu me kukubama, bawu Bamboshi, na bampangi ya bawu. Na manima ya bantu ya Pompidou. Beno zaba mundele zola mbongo, mundele zola lumeya. Zola na yenge, na bawu mindele na beto bandombe ikele ve. Ya kele kaka diambu ya ndandu. Ba ke kutala na nge, nge kena mayela, ba kena nsatu ya kusadila mayela ya nge yina. Ba ke tala na beto, beto ke na bimvwama, ba kele na nsatu ya kubaka bimvwama yina. Ni kuna beno ke na kutala mwana ya Mumbosi, nkadi ya mpe ya Mutantu Mukuyu, yina ba ke bokila Sassou Denis Mathurin, ke na kupesa mbongo ya babimvwama ya beto. Yina mbongo yina ke na kubasika na bimvwama yina Nkwa Lulendo, Nzambi Mpungu, kwiza kutula na isi ya ntoto kuna na Sud ya Kongo. Yandi me kutuba nge, mwisi Kongo, baka yaw, sadila yaw dikisa bana ya nge, baka yaw, sadila yaw tunga Sud ya Kongo, baka yaw, sadila ngengisa Sud ya Kongo, baka yaw, sadila yaw telemisa Sud ya Kongo. Nkadi ya mpe ya Mutantu Mukuyu, mwana ya Mumbosi, me kwiza na bambulumbulu. Na bantu ya Pompidou me kusalisa yandi, me kukwiza na kwiza kutula beto na kati ya bumputu, na kati ya bubola, samu ti yandi tatamana kubaka bimvwama yina Nkwa Lulendo me kupesa beto, samu yandi tatamana kukabula yaw na bawu. Yandi kutatamana kupesa bawu na bawu. E bawu ba kupesa yandi kitini ya mutindu yayi, yandi ke kubaka yina kutatamana kusumba minduki, kutatamana kwiza kufwa beto. E bantu ya Pompidou, samu bawu kele mindele na kati ya babima mutindu ba l'ONU, ba ke kubumba mambu nyonso tu ya vwanzi yina ke na kusala na isi ya beto. Bambosi me kukubama, yina ba me kutuba, oh, luzingu ya beto Bambosi kele niki? Ya kele ti bawu ke kumena kuna na ba centre, donc nge na munu ke kufwa, bana ya beto ke kukula, bawu mpe ke kufwa, ba ya kaka ke kwiza na manima ya beto, bamitekolo beto, bawu nyonso ke kukwenda, bawu ke kutatamana kumena. Nzololo ya bawu, mayindu ya bawu, yi ba me kumikisa, kele na kumanisa beto na Sud ya Kongo. Ya kele mayindu yi kele na bawu. Ni kuna beto kubakulaka diambu ya, beto me kutuba ti ve. Diambu ya lenda kutatamana kusalama mutindu yayi ve. Beto kutelameno na kibakala na kutuba ti ve, na ngolo nyonso beto me tuba ti, beto me kumanga bawu Bambosi na Sud ya Kongo. Kansi mingi na kati ya beto ke na kutuba ba kele bantu ya Sud, ba me kupesa diboko ya bawu, ba me kukwenda kusimba nkadi ya mpe ya Mutantu Mukuyu. Ni bawu ke na kwiza kutubila beto, Kongo ya inza ya mvimba, Kongo ya bantu nyonso, kansi Kongo ya bantu nyonso yina babimvwama kele kaka na maboko ya bantu mosi. Kongo ya bantu nyonso, kansi minduki kele kaka na dikanda mosi. Kongo ya bantu nyonso, kansi ba commencer kutekisa bantoto ya beto na Sud ya Kongo, samu beto kuma babola, bamputu, bana ya bisalu ya bawu Bambosi, ba commencer kuveidisa beto na Sud ya Kongo. Beno kutala, batata na bamama. Ni kuna beto me tuba ti ve. Beto me kutelama kuna na ngi. Yina ba ke na kutubila beno, Kongo ya mosi. Ya me kuma 60 ans ba ke na kutuba kaka diambu yina, Kongo ya mosi. Yina ke na kulakisa ti diambu ikele, diambu ikele. Samu ti, samu na inki muntu, matanga mosi na kati ya dikanda ya nge, bilumbu nyonso nge kwiza kutuba na kento ya nge, faut beto kusala luzolo, faut beto kusala luzolo. Yina ke na kulakisa ti luzolo ikele kuna ve. Nungwa, batata na bamama. Ni kuna kima mosi ya ngolo ke na kukwiza na kwiza kumanisa beto na Suda ya Kongo. Yina Bambosi me kukubama, yina tata me kusala bamvula 50 ans. Tata commencer kufwa. Mais ba commencer kukubama na kumena kuna, na kupesa kimvumu na mwana. Mwana ya nkadi ya mpemba, yina ba ke bokila Sassou Christel Denis, yina ni butaka na kento ya Muyombe. Diambu ya ngolo, batata na bamama, ke na kukumina beno kuna. Yina mu ke na kutuba, mu ke na kutuba ya na ngolo. Mu bandaka kutuba ya depuis ntama ti, oh, beno ke na kubulila nyoka ya baintu 10 maboko. Nyoka ya baintu 10 ke na kukula na mantwala ya beno, beno ke na kupesa maboko. Beno me kutula kaka ndandu ya beno na mantwala. Beno ke na kutala ve bamvula yina ke kukwiza, wapi mutindu ya ke vanda diambu ya nene na babantu ya beto nyonso kuna na Suda ya Kongo, batata na bamama. Bilumbu nyonso mu ke na kutuba ya nyoka ya baintu 10 ke na kubutama. Nyoka ya baintu 10, beno kutala yina nyoka ya intu mosi me kusala, me kumanisa, kuyiba, kubebisa, kumwangisa. Kansi nyoka ya baintu 10, beno kutala inki yandi ke kusala. Ba ke na kutuba ti babantu ya Kongo nyonso na bwala ya bana mukanda ya se ba kele 5 millions. Na lumputu, ni faso ba ke na kutuba 5 millions. Ni mutindu ya ba ke na kutuba. Mwana ya Muyombe, beno kutala mutindu yandi me kukwiza kuna. Yandi me kusala na compagnie ya mafuta, yandi me na kunata Bayombe mingi kuna. Bayombe mingi ke na kusala. Mwana yina me kubutama na Suda ya Kongo ke na kukondwa kuzwa kisalu. Beno kuwa batata na mama. Mayindu ya bawu, ba me kusala déjà yawu. Mayela ya bawu ya mpuku, ya mutantu, ya nkadi ya mpemba, ba me kukubikisa déjà yawu. Ba ke kunata 6 millions. Donc ba ke kunata babantu yina me kulutila même babantu yina kele na kuvanda na ntangu ya na kati ya Kongo. Donc beto, mu ke bakila beno kifwani ni. Ya kele mutindu yayi, eh? Na kati ya inzo ya nge, eh? Beno kele kaka beno zole. Ya kaka kifwani ni mu ke na kubaka. Beno kele kaka beno zole. Babandi me kwiza kukotila beno kuna, babandi yina ba kele 10. Beno wana kuwa munu batata na mama. Beno kele kaka beno zole na kati ya inzo yina. Babandi me kwiza kukotila beno, babandi ba kele 10. Beno kanisa ti beno ke kutatamana kuvanda na kati ya inzo yina? Beno ke tatamana kuvanda ya moyo? Beno lenda kuvanda ya moyo ve. Babandi 10 me kulutila beno na ngolo. Ke kukwiza kuna, ba ke vanda na mbongo, mbongo yina ni luyalu ya bawu Bamboshi ke kupesa bawu. Na kumanisa beno na banzila nyonso. Na nzila ya poison, na nzila ya bansatu, na nzila ya balopitalu, na banzila nyonso tout. Ah, beno kuwa batata na mama. Il y a un frère qui appelle là, je suis en direct, je peux pas donc prendre l'appel. Beno kwena kuwa batata na mama. Ba ke kumanisa beno na banzila nyonso, na banzila ya poison, nzila ya bamadia, nzila ya bamilongo, nge ke kwenda na pharmacie, nge ke tala ti, oh, yayi ke bilongo ya mbote, ba ke tubila nge, yayi ke kilongo ya mbote, mais yina ke kilongo ke kunata nge na nzila ya mfwilulu, na nswalu nswalu nyonso. Donc, mayela ya bawu ya kele na kumanisa beto na Suda ya Kongo na nswalu nswalu. Yina ni mayela ya bawu, kumanisa beto na Suda ya Kongo na nswalu nswalu nyonso. Ni mayela ya bawu kele yina. Samu ti, beno kele kaka beno zole, ba ke pesa beno babandi 10 na kati, babandi 10 na kati, babandi 10 ke kwiza kukota kuna, na kumanisa beno. Ni yina ba ke na kusala. Beno kuwa batata na mama. Ba ke na kukumisa na kunata 6 millions to 7 millions ya Bayombe kuna na Suda ya Kongo. Yina ni mayela ya bawu. Bantu ya Pompidou me kupesa luve ya bawu. Bantu ya Pompidou nani? Ni Macron Emmanuel. Me kubieka déjà yawu, me kupesa bawu déjà luve na kusala yawu. Ni kuna beno me kutala mwana ya Muyombe, ba me kutula yandi, ba me kupesa na kimfumu ya nene, na luyalu ya luvunu. Ba me kubieka déjà yawu. Ba me kupesa bawu déjà luve na kwenda na nzila yina ti tata pesa kimfumu na mwana. Mwana na mayindu, na nswalu, nswalu nyonso. Yina ke vanda ve diambu ya kuvingila. Na nswalu, nswalu nyonso. Ba ke nata 6 millions to 7 millions. Si beno kele 5 millions, ba ke na kunatila beno 6 millions to 7 millions to 8 millions. To tubilaka beno diambu ya depuis ntama. Bantu yina ke na kukwiza ba ke lutila mingi na beno. Mais bantu yina ke na kwiza na mayela, ba kuzaba beno na kumanisa beno na bantoto. Ni mayela ya bawu ya kumanisa bantu ya ntoto ya Kongo. Nani kele muntu yina ya Kongo? Mukongo ni nani? Mukongo ni nge ke vanaka na mbanza ya Pool, to ntoto ya Mpangala. Mukongo ni nge ke vanaka na mbanza ya Bouenza. Mukongo ni nge ke vanaka na mbanza ya Ibiti, kuna na Lalekumu, izunga nyonso ya Lalekumu. Mukongo ni nge ke vanaka na mbanza ya Niari. Kasi nge ke na Makabana, na Divenye, na Kibangu, na Mungundu Nord, Mungundu Sud. Nge kele Mukongo. Mukongo ni nge ke vanaka na mbanza ya Mayombe, na mbanza ya Maluango. Mwana wa batata. Mayele ya bawu kini lini yina ba me kukumikisa. Ba ke kutula mwana ya Nkadi ya Mpemba kuna. Beno kele, ba me kutuba 5 millions. Mais ba ke na kunatila beno bantu yina lutila beno mingi kuna. Banani? Bayombe yina kele na bwala ya République Démocratique du Congo. Ba ke kwenda kubaka bana ba bizunga nyonso yina kele bwala ya nene, ba ke peut-être plus de 60 millions, ka 80 millions ba me kukuma. Ya kele diambu ya ngolo ve na bawu na kubaka babantu kuna, kunata bawu kuna na sika ya beno. Yina mayindu ba me kukumikisa. Ba ke kwiza kufulukila beno kuna. Bayombe 6 à 7 millions. Mayele ya bawu kele, ba ke kwiza na kati ya beno, kumanisa beno na malembe, na swiswiswi nyonso. Muntu mosi ke kubakula ve yiki ba ke na kusala, mayele ya bawu kele na kumanisa beno. Mayele ya kaka ya zole kele tiki. Bawu kele 8 millions to 6 millions ke na kukwiza. Bawu lutila beno mingi. Si beno kwenda na nzila ya bavoti, yina mayuya ikele ve. Kaka ya matieleka. Kaka ni bawu ke kununga ntangu nyonso. Samu ti, ni bawu bamosi me kunata bawu. Ni mwana ya Nkadi Ampe ya Mutantu Mukuyu ya Muyombe me kunata bawu kuna. Bawu ke kununga ntangu nyonso. Même si beno kusala bavoti ya matieleka. Yina beno me kubokila bantu ya kaka me kwiza kutala, na kukonte, na kutala. Ay, kingandi me kuzwa bandinga yayi. Kingandi me kuzwa bandinga yayi. Beno lenda kununga ve, ba ke kumena kuna, ba ke kusala diaka 50 ans ya mingi. E si 50 ans yina manisa, mwana ke kusala mutindu tata kusalaka. Samu ti ba me kutuba ti, si nge me kutala tata, nge me kutala mwana. Yina tata Nkadi Ampe Mutantu Mukuyu me kuvelisa, kumwangisa, kubebisa Suda ya Kongo, yiba bimvwama nyonso, kufwilisa beno bansatu, bidilu, manyongo, mfwilulu me kubula na kati ya bamakanda. Bantu ke na kufwa mutindu babinyonyi. Mwana ke kwiza kusala kaka ni yina, mais ya mwana ke vanda ya mingi, samu ti yandi ke sosa kumenikisa lulendo ya yandi kuna. Na kumenisa lulendo ya yandi, yandi ke kunata mingi na kati ya mfwilulu. Bantwenya ya buzoba, yina kele na kati ya beto, bana ya Suda. Bayina ke na kubakula ve, ke na kulanda ti, oh, mu ke kwenda kukuma mfumu ya nene kuna, ba ke kwenda kufuta munu 15 millions na ngonda. Ya kele kaka ntangu ya kubenda nge mutindu beto ke kulobaka bambisi na kati ya maza. Yina nge ke losa ndoba na kati ya maza. Mbisi me kutala kaka mwa dibete yina nge me kutula kuna. Mbisi me kulanda dibete yina, yandi me kukota na kati ya ndoba. Nge me kubenda yandi. Ya ke ni mutindu ya ke na kukubama kuna na Suda ya Kongo. Ni kuna mu ke na kulomba na bana nyonso ya Suda. Bakalaka ya ndwenga, bantu ya mayela. Samu na inki beno ke na kutelama ve na ngolo nyonso na diambu yayi na kubumba Suda ya Kongo? Bawu na zulu, ba kele kintwadi, batata na bamama. Na zulu, ba kele kintwadi. Beno kutala. Na zulu, batata na bamama. Bawu nyonso na zulu, ba ke na kutala mutindu nyoka ya baintu 10 ke na kutelama. Nyoka ya baintu 10 ke na kukwenda na zulu. Nyoka ya baintu 10 ke na kubaka kimfumu. Bawu nyonso bainwa, bawu ke swi, swi, swi. Bainwa ke kukangama. Bawu nyonso ke po, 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 po. Yina ke na kulakisa ti inki? Ba kele na kati ya kintwadi yayi. Ya kele, si beno kutala bantu yina ba ke tuba bantu ya Owando, to Bakuyu, bantu ya Makwa, Bagangulu, bandinga nyonso, Bambeti, bawu nyonso. Bantu ya Lalikwala, Babomita, bawu nyonso kuna na zulu. Bambosi, bamosi. Même Bateke. Bawu nyonso ke swi, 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 swi. Bilumbu kulutaka beto tubaka na beno ti, oh, Nkadi Ampemba Mutantu Mukuyu bokilaka bambulumbulu ya Bambosi nyonso na kutuba na bawu ti, beno me kuvanda babisadi ya munu, beno me kusadila munu, beno me kuma na bimvwama. Kansi mu ke kubwela diaka beno bimvwama nyonso, beno kubaka yawu, kansi beno kusimba mwana ya munu. Bambosi me kubaka bambongo ya bawu, ya bambulumbulu ya bawu, ya kukuba, me kubaka bambongo. Bawu nyonso me kundima na kwenda kunata, na kutelemisa nyoka ya baintu 10. Mais ba kuzaba ve ti nyoka ya baintu 10 na ke kufwa pe bawu mosi, ntangu yandi ke kumena kuna. Mais kansi bawu Bambosi, na diambu ya lumeya. Oh, batata na bamama, peleko. Ba kele, ba nina kundima kusala kisalu ni kisalu. Beno kutala diambu ya vwanzi yina ba me kunata. Tata ke kubasika na mwana. Tata ke kubasika na mama ya yandi. Kusala bifu, kubasika na babakala na nzila yina beto ke kubasisaka ba saleté. Beno kutala vwanzi yina ba me kunata, babinzambi nzambi ya bawu. Yina nyonso samu na inki? Na kwenda kusosa lulendo, diambu ya mbongo, diambu ya lumeya. Bambulumbulu ya bawu, bawu nyonso me kwenda kusimba diboko ya Nkadi Ampemba, me tuba ti, oh, beto ke kusimba mwana ya nge. Mais yina ba ke kusimba mwana, kutatamana kutula mabongo ya bawu na zulu ya balaka ya beto. Samu ti menga kukulumuka diaka ve. Mfwilulu, yina beto ke tuba na lumputu la colonisation intérieure. Diambu ya colonisation ya beto banda kutuba yawu depuis ntama. Ni kuna mu ke na kubokila bakuluntu ya beto, banganga ya ngolo, ya mayela, bayina ke sonikaka babuka. Yayi ni ntangu na beto na kukuma kintwadi na kubumba bantu ya beto. Kongo ya mosi ikele ve. Samu ti Kongo ya mosi ikele ya bawu, na kubumba bimvwama, na kutatamana kuvuna beto na kati ya Kongo ya mosi. Kongo ya mosi ya kele ya bawu ya kusumba minduki, ya kufwa beto. Beto kunwanineno bantu ya beto na suda. Beto kunwanineno bantoto ya beto na suda. Beto kunwanineno bimvwama ya beto na suda. Ngwisani ya makedika na bawu le na kusalama diaka ve. Beno kutala mutindu ba me kwiza kulanda Lissouba na minduki. Mutindu ba me kufwa beto, kunata bambulumbulu ya insi ya nzenza ke na kukatuka na bisika nyonso. Ba me kuzwa kimfumu yina. Ba me kuzwa bimvwama yina. Kansi ntama mingi ve ba me kufilisa diaka bantu ya insi ya nzenza, bambulumbulu, na kutatamana ko na kufwa bampangi ya beto ba na mbanza ya kati ya Lupulu, bamvula zole ya mvimba, ti ntangu ya ba kele kaka kuna. Beno tala bifu ya bawu ya kuzenga bainti yina ke butaka bambuma ya mbote. Kutula ba poison na kati ya maza, kuyoka bainzo ya batata na bamama, kusala bifu na babana ya fioti, bibunda, banyonso, batata na bamama. Wapi mutindu beto ke kutubila beno yawu? Wapi mutindu beto ke kulwengisa beno yawu? Kansi, si beto kuvaneno kintwadi na beto bantu ya Kongo, na kusala bwala ya beto mosi, na kutuba ti beto me kumanga beno, beto kanisa ti beto nde na kutunga suda ya Kongo na kunata yawu na nzila ya matieleka, na nzila ya mbote. Kansi si beno kumanga, Bayombe ke na kukwiza, 6 millions, 7 millions, ba ke kulutila beno na ngolo. Nyoka ya baintu 10 ke kutatamana kukula. Bampasi ke vanda ya bamvula na bamvula, bidilu, manyongo, mfwilulu ke kutatamana kubula na bamwelo ya mwana ni mwana na suda ya Kongo. Nge ke kudila, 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 kubokila nkumbu ya Tata Nzambi. Ange na kutala Nzambi na kukulumuka na kusadisa nge asiki mpia. Nge ke kudila, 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 kudila. Ange na kutala lusalusi ya Nkwa Lulendo Nzambi Mpungu kukulumuka na asiki mpia. Ni kuna mu ke na kutuba na beno nyonso, kina ke na kulanda bayina ke na kutubila beno kiyenga ya nza ya mvimba, yina kele nzila ya mbote ve. Beto me kwiza kuyufula na beno. Ndandu ya nge me vanda yinki na kati ya Kongo ya kintwadi? Kongo ya kintwadi me kunata beto na wapi nzila? Beto kuzaba ti Kongo ya kintwadi me kunata nge, me kunata beto na nzila ya bidilu, mfwilulu, manyongo, kukondwa kisalu, kukondwa lupitalu, kukondwa likole, ya kufuta banzila, ya kumwangisa bakompanyi nyonso. Kongo ya kintwadi me kunata nge na bidilu, na kukunda tata, mama, bana ya nge ntangu nyonso. Kongo ya kintwadi ke na kutatamana kubasisa mansangasa na kati ya meso ya nge. Wapi mutindu Tata Nzambi me kutubila nge ti nzila yayi kele nzila ya mfwilulu? Mais kansi nge ke na kukwenda kaka na nzila ya mfwilulu. Na nsuka, na ntangu mfwilulu komase kwiza, nge komase kuyaula nkumbu ya Nkwa Lulendo Nzambi Mpungu kwiza kusadisa. Nge ke kukanisa ti Nzambi ke kukwiza kusadisa nge. Wapi mutindu ba ke na kukanga beto kilele ya tombe, mpimpa, na nsuka, na midi, na nkokila ntangu nyonso? Bantwenya mingi me kutelama kuna. Ah, beto me kubuta bana na Bambosi. Mais diambu ya bana kele diambu ve, beto kutubaka diambu yayi. Mais yayi kele diambu ya kubumba bantoto ya suda yina banyonso ba ke na kutekisa, bimvwama ba ke na kubaka, maza ba ke na kuvedisa. Beto ke kaka na kulwengisa, beto me kupesa beno nzila. Beto me tuba, beto kwenda na kiyenga ya Suda, yina ke kunata na fédération. Beto me kwiza kulwengisa kaka ve, mais kansi beto me kwiza kutuba na beno yiki beto ke na kusala na kukanga nzila yayi. Ni kuna beto ke na kubokila babantu nyonso ya mayela, beno kwiza na beto kintwadi, samu na yiki beno ke na kutalana ve. Bayina ke kusonikaka ba constitution, bantu ya ndwenga, beno kwiza beto salana kintwadi, beto ke na kutula proposition ya projet ya fédération ya Sud Kongo na kilumbu ke na kukwiza. Beto ke kutula ya na beno, beto ke kulakisa beno wapi mutindu fédération ke kutambulaka, Kongo ya mona ke kutambulaka. Beto ke kutula wapi mutindu bambulumbulu ke kutambulaka, wapi mutindu luyalu ke kusala, wapi mutindu beto na kunata bisalu, wapi mutindu ina ba ke tuba diambu ya lumeya to économie ke kukula na Suda ya Kongo na nswalu, nswalu nyonso, wapi mutindu diambu ina ba ke tuba ya luyalu na ke kusambusaka babantu, ke kusalama, beto ke kupesa beno nyonso tu yawu. Na fioti, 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 samu beno kutala, beto kwenda na nswalu. Na kukuma kuna, beto ke kutula pétition kele na nzila ya singa ya mundele. Mikanda mpe ya pétition beto me kutula kuna. Ya pesa beno ngolo ya kutula kinyemo ya nge na pétition. Pétition ina kele nzila ya mpulusu, ya lusalusu. Mbala ya ntete, beto me banda kunwana muzingu yayi, mbala ya ntete, bana ya Suda me kwiza kutula pétition kuna ke kunata beto na nzila. Kansi mingi na beto bana ya Suda ke na kunwanisa pétition. Mingi na beto bana ya Suda ke na kunwanisa kiyenga ya bana ya Suda. Mais kansi si nge ke na kunwanisa kiyenga ya bana ya Suda, nge kele ve muntu ya beto, nge kele muntu ya bawu Bamboshi. Si nge kele muntu ya bawu Bamboshi, kukwiza kutuba ve diaka diambu ya beto na Suda, kwenda kunwanina Bamboshi, kwenda kunwanina ndandu ya bawu bantu ya zulu ya maza, kwenda kunwanina babana ya nge, ina nge me kubuta na bawu. Mais kansi beto, na question d'intérêt général, na diambu ya kintwadi ya beto, ya kiyenga ya beto, beto na kundima ve ke bantu ya beto kutatamana kufukila kuna na Suda ya Kongo. Na nswalu, nswalu nyonso mu ke tuba na lumputu wekana. En trois lignes, je veux le dire en français. Nous faisons face aujourd'hui à un danger, un danger très imminent. L'avenir de Mboshi est basé essentiellement à vouloir pérenniser le pouvoir Mboshi, hein, le pouvoir nordiste, là au Sud Kongo. Donc nous maintenir de la colonisation intérieure. Hugues Ngouélondélé l'a dit, hein, selon ce qu'un ami m'a dit, ils sont là pour 100 ans au pouvoir. Mais si déjà le père, qui est Sassou Denis Mathurin, a déjà fait plus de 50 ans, là, mais les autres 50 ans viendront d'où ? Viendront du fils qu'ils ont déjà préparé, là. Donc vous comprenez avec nous que l'avenir de Mboshi est basé sur le maintien de la colonisation des peuples Kongo, donc avec l'intention manifeste de nous faire disparaître au Sud Kongo. Bon, l'intention est là et nous avons aussi vu leurs œuvres dans les opérations Mouebara, les disparitions de Beach, les massacres du Pool, le troisième génocide qui est en cours, le chômage avéré, destruction des écoles. Donc on essaie de briser la matière grise des jeunes, le banditisme avéré, le paiement des routes, le manque d'emploi, des maladies qu'on a créées expressément là, des poubelles partout, partout. Vous comprenez ça, chers amis ? Ils ont montré les preuves sur ce chemin, nous ne pouvons plus démontrer ça. Et ça, vous le connaissez tous. L'asphyxie économique dont ils vous ont imposé par le pillage des fonds du Sud Kongo, les 30 000 milliards des francs CFA, des fonds revenant des ressources naturelles du Sud Kongo qui ont été pillés par les Mboshi sous le biais de Sassou, c'est encore un exemple clair. Les Mboshi ont une protection des Français qui éventuellement détiennent un droit de veto au niveau de l'ONU, qui protège donc tous leurs crimes. Et donc là, le peuple du Sud doit forcément s'unir. Le danger le plus imminent qui nous fait face aujourd'hui, c'est éventuellement l'extermination de notre peuple par des méthodes qu'ils ont mis en place, basées sur l'avenir de Mboshi, dont déjà Nianga Mbouala est venu vous le dire. Après Sassou, que seraient les Mboshi ? Les Mboshi se préparent à tout, à toutes les éventualités. C'est-à-dire nous exproprier sur nos terres ancestrales, nous maintenir la colonisation, arracher nos terres et nous pousser à l'extérieur, comme déjà ça a été écrit dans les opérations Mouebara d'une manière claire. Le père a fait quasiment 50 ans au pouvoir. Et si encore nous essayons de regarder les 60 ans d'indépendance de l'entité Kongo avec C, les sudistes ont occupé quasiment 13 ans du pouvoir. Sur les 13 ans du pouvoir où nous connaissons les capacités des anciens présidents, avec, on peut simplement dire, le monstre de l'industrialisation que nous connaissons tous, qui est le président Alphonse Massamba-Débat, le caractère de rigueur dans les gestions publiques du président Pascal Lissouba, le président Youlou qui avait déjà posé un canal très clair. Vous comprenez ça, chers amis ? Donc, on peut simplement dire que les présidents sudistes étaient des visionnaires qui voulaient forcément continuer à maintenir l'emploi, hein, au sein de nos parents, donc nous garantir un avenir meilleur. On peut encore le dire que la vision de ces chefs d'État sudistes, c'était simplement de vouloir éduquer l'ensemble des enfants du Sud Kongo, l'émancipation de nos mamans, donc de nos femmes, pour que nos mamans continuent de nous élever dans des bonnes conditions, ainsi de suite. Comprenez ça, donner de l'emploi à nos parents. C'était ça la vision. Donc la vision claire de vouloir maintenir une grande lumière là au Sud-Congo. Malheureusement, ces projets n'ont pas pu durer à cause des Mbochi qui ont toujours eu, Mbochi et Nordistes, dont l'intention manifeste, c'est de vouloir imposer une domination et de piller les ressources naturelles. Et aujourd'hui, ces gens-là sont sur le projet de vouloir nous exproprier, même de nous exterminer. Celui qui a vu le père verra le fils. Ça, c'est le slogan qu'ils sont venus nous brandir partout, ce qu'ils ont fait. Le père a déjà fait 50 ans. Donc les autres 50 ans, c'est le fils qui le fera. La complicité nordiste est là, est claire. Les jours passés, le Mbochi Sassou Denis Mathurin a fait venir ces Koro Koro que vous appelez des généraux, ces officiers Mbochi et Nordistes. Il leur a demandé de supporter son fils et il leur a donné de l'argent. Quand on dit le serpent à 10 têtes est en train d'émerger, vous voyez, au nord du Congo, personne ne boude, tout le monde acclame. Ils ont tous ouvert ce grand boulevard pour faire élever un serpent à 10 têtes. Vous avez déjà vu les dégâts réalisés par le serpent à une seule tête, qui est Sassou Denis Mathurin. Mais combien seront les dégâts réalisés par le serpent à 10 têtes ? Déjà, vous avez vu le fonctionnement de ce serpent, le Sassou Nguesso Christel Denis, quand il a géré les pétroles de Loango, les gaz de Loango, les ressources naturelles de l'entité Congo avec C, donc déjà dans la Société nationale de pétrole du Congo, comment il a introduit les Zaïrois. Il faut signaler ici que Sassou Nguesso Christel Denis, sa maman est du côté de la République démocratique du Congo. Et son père, c'est Sassou Denis Mathurin, déjà qui a des origines douteuses. Il faut ici signaler que Sassou Nguesso Denis Mathurin est arrivé dans l'entité Congo avec C en 1943. Il avait entre 6 ans et 9 ans, en provenance de l'Afrique de l'Ouest. Il est arrivé par bateau, là même au port de Loango. Et donc, on a infiltré au nord du Congo, on a donné à Mouébara pour l'adopter. Comprenez ça, chers amis. Donc déjà, les origines de ces gens-là, c'est des origines très, très, très douteuses. C'est-à-dire que l'état mental, la culture avec nous, descendants Kongo, est diamétralement opposée. Comprenez ça, chers amis. Bon, tout le Nord est silencieux. Complicité générale. Parce qu'il faut garantir le pacte du Nord, la conservation du pouvoir coûte que coûte, comme déjà il a dit dans les opérations Mouébara. Il faut dire à nos hommes, le retour de la paix signifie la perte de notre pouvoir. Voilà pourquoi ils doivent maintenir la colonisation intérieure, la faim, la souffrance de notre peuple, la domination. Et c'est ce qu'ils sont en train de faire. Bon, maintenant là, tous se préparent à acclamer le fils zaïrois comme président de l'entité Congo avec C, avec une complicité 100% nordiste. Tous acclament. Comprenez ça, chers amis. Le danger le plus imminent qui nous guette, c'est lequel ? C'est éventuellement le projet de l'avenir des Mbochi qui consiste à emmener 7 millions à 8 millions des populations de la République démocratique du Congo, là au Sud-Congo. Si ces gens-là arrivaient, ça serait quoi l'intention ? Déjà de vous dominer, du point de vue population, ils seront totalement majoritaires. C'est aussi déjà un électorat garanti pour le fils zaïrois parce que c'est lui qui les a emmenés. Deuxièmement, il va certainement financer les affaires de ces individus-là au Sud-Congo. Donc ils vont contrôler 100% l'économie. En contrôlant 100% l'économie, ils vont faire comme déjà ce que les Mbochi sont en train de faire avec les Ouest-Africains : l'acquisition des terres, l'acquisition des parcelles, l'acquisition des biens. Et nous, en ce moment-là, on n'aura pas toujours l'emploi, parce que nous serons certainement identifiés. C'est comme une forme de ségrégation. Mais ce n'est pas la ségrégation, parce que nous faisons une affaire ici aux Noirs contre les Noirs, des Africains contre des Africains, avec l'intention manifeste de maintenir un clan, un système au pouvoir. Donc continuer à pérenniser le système de la France-Afrique qui a approuvé ce projet. Voilà le danger qui nous guette. Et c'est ce que nous sommes en train de dénoncer tout le temps. Nous voulons ramener notre peuple. L'unique force pour pouvoir contrecarrer ces manigances machiavéliques, on peut le dire, c'est l'unité du Sud, la création de l'État fédéral Sud-Congo, avec un changement de statut juridique qui ferait que les dettes concoctées par les Mbochi, hein, ne seront jamais reconnues au Sud-Congo parce qu'aucun enfant du Sud est allé signer ces dettes-là. En plus, nous allons changer de statut juridique, c'est comme une compagnie, en réalité, qui change de nom. Elf Aquitaine est parti de Elf Aquitaine à Total. Donc, ça enlève beaucoup de choses, vous voyez, chers amis. Et en ce moment-là, tous les descendants du peuple du Sud-Congo, peuple Kongo du Sud, avec les territoires totalement souverains, déjà Loango est souverain depuis le 7 juin 2020, le Pool, donc Ntoto Mya Mpangala, Bouenza, Lékoumou, Niari, souverains depuis le 21 mars 2021, documentation envoyée à Emmanuel Macron avec accusé de réception. Ils ont pris note, ils n'ont jamais contesté cela. Donc vous comprenez bien que le Sud-Congo peut s'organiser autour d'un fédéralisme démocratique dont nous ferons les propositions de ce projet dans les jours à venir. Le fédéralisme démocratique va faire à telle sorte que déjà les conflits ethniques vont être abolis, une forte gestion économique centralisée par les régions et une forme de fédération où on va voir comment on va coordonner pour essayer d'élever chaque région à la juste valeur, à la juste dimension, pour pouvoir maintenir cette grande lumière au Sud-Congo. Donc, comprenez que si nous ne faisons pas ce chemin, nous faisons face à deux choses : ou on accepte de périr avec les 8 millions de gens de la République démocratique du Congo qui viendront vous envahir, qui vont contrôler l'économie, qui vont certainement procéder par des stratagèmes de vous exterminer, puisque déjà vous n'aurez pas de terres, vous serez expropriés. Ils vont maintenir tout le système de business, les pharmacies, ainsi de suite, ainsi de suite. Ils vont vous vendre des faux produits pour vous emmener vite à la mort. Les assassinats ciblés vont continuer. Les hôpitaux, manigances, on va continuer à vous tripatouiller, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc, l'intention manifeste de pouvoir exterminer le peuple du Sud Congo. Voilà pourquoi nous avons pensé à l'unité du Sud, qui est tout d'abord une action humanitaire consistant à protéger les populations descendant Kongo, consistant à protéger les terres du Sud Congo, consistant à protéger les ressources naturelles du Sud Congo. Nombreux parmi vous s'opposent à ça parce qu'ils ont dit : nous sommes dans le Congo un et indivisible. Mais voyons voir, mes chers amis, ça fait plus de 60 ans que vous êtes indépendants, vous parlez toujours du Congo un et indivisible. C'est cela le problème. 60 ans, vous continuez à parler du Congo un et indivisible. Mais pourquoi ce mot-là persiste ? En Occident, on ne parle pas trop de la paix comme vous le faites. La paix, la paix, la paix. Non, mes chers amis, nous pensons que vous avez failli. Les 60 ans que vous avez passés dans le Congo un et indivisible a été un échec absolu, totalement absolu. La paix dont vous parlez ne consiste pas simplement à prendre les ressources naturelles et de les maintenir au Nord Congo. La paix dont vous parlez ne consiste pas à acheter des armes, à armer les Mbochi, à faire venir des mercenaires étrangers pour que ces gens-là continuent à tuer les autres, à massacrer les autres. La paix dont vous parlez ne signifie pas récupérer les terres des descendants Kongo. Donc vous comprenez bien que ce modèle a échoué, ce modèle-là ne fonctionne pas. Donc il faut changer de modèle. Le changement de modèle que nous avons proposé au Sud Congo, puisque nous sommes en face d'une colonisation imposée par les Mbochi, appuyée par les Français, il faut forcément que le peuple du Sud Congo puisse d'abord protéger les populations du Sud Congo dans le contexte humanitaire, protéger les terres qui sont vendues, les populations qui sont tuées et protéger les ressources naturelles dans le contexte de l'unité du Sud vers la création d'un État fédéral Sud Congo. C'est cela la solution. Mais nous avons donc mis une méthodologie pour y arriver. C'est éventuellement le biais de la pétition. La pétition est un outil que tout le monde utilise, hein, qu'il s'agit des Occidentaux, les Africains, ainsi de suite, pour arriver à un objectif clair. Notre objectif que nous avons d'abord demandé, c'est d'aller chercher le soutien de notre peuple à travers cette méthodologie. Et à partir de cette pétition, nous allons donc imposer un certain nombre des actes, d'une manière claire, à pousser, à sortir les Mbochi, parce que la cohabitation est déjà devenue impossible, en force, des brigands, des mercenaires. Nous ne pouvons continuer à laisser notre peuple périr. Il y a deux choses : ou on le fait, ou on ne le fait pas. Et nous allons donc faire face à ces 8 millions des imposteurs qui vont venir nous exterminer à petit feu. Donc, en réalité, les Kongo n'existeront plus au Sud Congo. Et certainement, leur plan serait donc d'extendre le projet sur les Kongo de la République démocratique du Congo, les Kongo de l'Angola, les Kongo du Gabon, et ainsi de suite. Voilà le danger qui nous guette. Et nous pensons que ceux qui nous parlent du Congo un et indivisible sont incapables de nous prouver les motivations de maintenir le Congo un et indivisible, parce que nous savons que le Congo un et indivisible n'apporte que la guerre. Le Congo un et indivisible n'a toujours porté que le malheur, les pleurs. Le Congo un et indivisible a échoué sur tous les plans. C'est clair. Manque d'emploi, les routes payantes, ainsi de suite. Manque d'hôpitaux, manque d'écoles. Le Congo un et indivisible profite aux Mbochi, profite aux nordistes, profite à la France. C'est cela. Les Kongo ne profitent pas, à l'exception de quelques mossistes ou quelques débrazzistes que nous avons au sein de nos familles. Les corrompus ne manquent pas, mais ces corrompus-là sont utilisés comme étant éventuellement les alliés des Mbochi pour maintenir la colonisation intérieure là au Sud Congo. Ces alliés Kongo qui sont au milieu de nous, alliés Mbochi, ont pour rôle de haute trahison, de maintenir le genou sur le cou de tout le Sud Congo. Et donc, nous savons comment nous allons, comme on dit en anglais, deal, comment nous allons traiter tous ces criminels. Comme les Américains disent, les espions, on s'amuse pas avec. Tous ceux qui ont joué à la haute trahison vont subir, et c'est cela que nous disons. Voilà pourquoi nous appelons à tous les intellectuels du Sud Congo. Le projet, c'est le projet de tout chaque enfant du Sud Congo. C'est ton projet à toi. Oui, dans chaque chose, les idées viennent toujours d'un certain nombre d'individus, d'une cellule, d'un groupe de réflexion. Mais ce n'est pas parce que ces idées-là sont parties d'un petit groupe de réflexion que toi, tu dois refuser, que toi, tu ne dois pas t'embarquer là-dedans. Comprenez ça, chers amis. C'est une question d'intérêt généralisé. Nous invitons les écrivains, des intellectuels, des juristes, des avocats, des militaires, des administrateurs, de venir s'associer avec nous pour mettre, dessiner ce grand projet qui est la création de l'État fédéral Sud Congo. Souvenez-vous, le Sud Congo est vaste. Il y a une collaboration, il y a un partenariat entre le Pool, pays Yampangala, la Bouenza, la Lékoumou, le Niari, le Kouilou. Parce que nous sommes là, nous travaillons avec les amis de Loango Insoumis, dirigés par le roi Dikaya Zinga premier Makosso 5. Nous sommes un petit groupe de cerveaux qui passent beaucoup de temps à réfléchir et à dessiner. Parmi ces cerveaux, il y a le frère Eddy Mkayi, le frère Gervais Birangi, il y a moi, Bernard Pongi, il y a la sœur Olga, il y a le frère Roland Nitou, et puis il y a d'autres, plusieurs Congolais de l'ombre qui sont là, qui ne veulent pas se faire voir, mais c'est des gens qui apportent énormément dans ce projet. Oui, c'est le projet de toi, fils du Sud. C'est ton projet, fils du Pool, Toto Miampangala. C'est le projet de toi, fils et fille de la Bouenza. C'est ton projet. Toi, fils et fille de la Bouenza. C'est ton projet, toi, fils et fille de la Lékoumou. C'est ton projet, toi, fils et fille du Niari. C'est ton projet, toi, fils et fille de Loango. C'est ton projet, toi, fils et fille du Pool ou Toto Miampangala. Allons-y ensemble. Alors, nous avons besoin de votre contribution. Notre email est connu. Toutes les fois que nous publions une vidéo sur YouTube, sur Facebook, notre email est là. Contactez-nous. Nous voulons la contribution de chaque fils, chaque descendant de Sud-Congo. Nous voulons la contribution de tous les jeunes. Nous voulons la contribution de toutes nos mamans. Nous voulons la contribution de toutes nos sœurs, de tous nos papas, de tous nos grands-parents dans ce grand projet de la Fédération Sud-Congo. Inondez notre email, notre boîte email de vos propositions, de votre vision, pour que ça nous aide de bâtir un canevas, hein, que nous allons vous présenter de la proposition de la Fédération Sud-Congo. Voilà un peu ce que je tenais à dire. Et encore merci. Comme vous le voyez, on est encore là, dans les activités des petits. Un dimanche, c'est ça la vie. Merci d'avoir suivi le direct. Que Dieu nous garde, que Dieu nous bénisse, que nos ancêtres nous gardent, que nos ancêtres nous bénissent, que Dieu nous protège, que nos ancêtres nous protègent. Souvenez-vous, bawu ba me kubaka kifwani ya bawu ya nzawu, kansi beto kele kilemba nzawu. Nzawu na kubasisa kilemba nzawu na nsi ya ntoto asiki. Pia. Kokoko, Kongo ditali, kokoko. Kongo ditali, koko, Kongo ditali, Kongo jeka ditali, Kongo jeka ditali. Matondo na nguvidi ya mbote, kaka na bilumbu ke kwiza, abuo, pia. C'est notre pays à nous tous. On ne peut pas prendre seulement les gens, le même parti et les autres. Mais il y a une chose que je veux vous parler, une chose. Le Congolais n'a jamais voulu les guerres. Le Congolais lui-même, il ne veut pas la guerre. Ceux qui aiment la guerre, je te dis maintenant, c'est le PCT. Le président avait deux mandats. Pourquoi lui, il veut prendre trois ? Le Congolais n'a jamais voulu les guerres. Le Congolais lui-même, il ne veut pas la guerre. Ceux qui aiment la guerre, je te dis maintenant, c'est le PCT. Le président avait deux mandats. Pourquoi lui, il veut prendre trois ? Peut nous aider. Quand on est engagé, la peur s'estompe. Quand on n'est pas engagé, la peur occupe le lieu qui devait être rempli par l'engagement. Je pense aux sportifs engagés, je pense aux militaires engagés, je pense aux femmes engagées dans leur ménage, engagées dans l'éducation de leurs enfants. Elles n'ont pas peur. Elles n'ont pas peur. Les engagés n'ont pas peur. Et si nous, Église aussi, nous étions engagés, nous n'aurions pas peur. Même sans être saint Ignace qui désirait le martyre, nous serions audacieux pour dire aux politiciens, même aux politiciens de nos ethnies propres, que ceci n'est pas bon, quitte à ramasser des gifles, quitte à être persécuté, mais on n'aurait pas peur. Je pense que la peur, c'est l'expression d'un vide, d'un manque d'engagement, et donc d'un manque d'amour, parce que celui qui aime ne peut pas ne pas s'engager. Quand on aime Dieu, on s'engage. Quand on aime la nation, on s'engage. Quand on aime les autres, on s'engage. Quand on n'aime pas, pourquoi s'engager ? Et je vous dis, aujourd'hui, je vous le dis, nous avons eu, le général Dabira, moi et le colonel Bongo, qui était à la sécurité militaire, nous avons eu à rendre compte au cours d'une réunion de commandement présidée par le président de la République de ce que des assassinats étaient commis et qu'il fallait prendre les mesures pour faire cesser cet état de choses.